Ko na mauri. Ti na kanoa moa ami channel aio n ara kaongora ae e nang kakawaki aio. Ai ngaia are kekemai ao karekea matam ao kakauongo raoi. Iaon Indonesia ao a karaoaki ataei bwa bwaai ni kamataku iaon te moko. Kaanga a riki bwa bwaai ni kamimi ngkana ko nori tamneia iaon YouTube. A kawa ataei n te aro aei ke, ngkai te moko bon teuana te bwai ae uoti aoraki nakon te rabwata. N aron ae e na moan rota te kaburoro ao ko na kakai mwamwaninga. Motana aoraki e bati nakon rabwatam, katoka tangirana o. Tiaki ti anne, ma raona naba te bonobono n ike. Ao e bon oti iaon te rabwata n te aro are e kona ni bwata riam, ni bwata ni matam, a na babobo naba kanoan matam ma ukini baim. Ao ai kakamaakuna ae e kona n angan te aomata te aoraki ae te cancer ao te boo. Ia, e bon aki makiki te TV aei. Ngkoe are iaon kawaim ni moko, ke ngkoe are ko teimatoa ni moko, e kakawaki bwa ko na matata iaon ana urubwai te moko. Ao am birim aio e aki ribuaka nakoim, ma boni buokami, bwa e aonga ae e reke iroumi ae kam na bon aki iangoia ao kam na bon aki tangiria. Ia, e rabwa n te TV aei n ana kaongora, ma tera ngkai te kawai ae e na kona ni kaaki iai te moko tamau? Bwa ko ataia tao e bon aki tabe ma marurungina, ao ngai I nang iangoia bwa e na marurung. Ao e riki n tabetai ngkana e uti mwaaka, e aki uti ni karekea ara kabuki ma moanibwaia moa ana moko. N tabetai e a tibwa anganiira bon ara kabuki ngkana ti tuangnga. Kangai, bon tera te moko ke? Bwa ngaia ma kaiaini ae ti ongora ngkoa n te rerio, are teuare e champion naba n te moko ae e nako bwanaana n te rerio. E kanga ngkanne ni kaaki te moko te champion are e nako bwanaana arei? E antai ni? N ae kai kanoa koraua bwa e taetae n te rerio bwa ngaia te champion. N ae e taku tamau bwa te champion anne, e moko ngke class 7 n te primary, bwa raoia n reirei, ao e a kaman bwata riana ngke e reirei. Bwa ngaia anne, ngaia e nang nanomatoa ke? Ngai N na bon kaunga naba tamau bwa e na kaaki te moko bwa e aonga ni marurung raoi. Bwa e aonga n aki reke n aoraki ake a reke man te moko. Uringa te karo bwa e tabu.